Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Minis ek ou delegasyon e tou dimoun ki pe ekout nou. Mr Speaker, Minis in koz pou egzakteman 2 erdtan lo sa Bidze 2020 avek en valer en pe plis ki 9 bilyon roupi pou en pei avek en popilasyon en pe mwens ki 100 mil dimoun. Mwan mon annan 30 minit. Mr Speaker, LDS par en rezilta 15 lo 10 ti vin dan Lasanble an 2016 e nou ti konmans nou manda direkteman an regardan Bidze pou 2017. Ti en nouvo fason fer ki ti sanz persepsyon nou popilasyon lo sa depans ki sorti direkteman dan pos Seselwa atraver taks. Sa i en legzanp kot anba en Legzekitiv LDS ki pou vini an 2020, Seselwa i kapab annan en lespwar ki keksoz i ganny fer dan en fason diferan avek lefikasite e latransparans, e sirtou avek en bi edik e enkli zot konpletman dan bann desizyon finansyer. Pou premye fwa dan nou listwar nou ti enkli nou pep dan bann desizyon depans ki en Egzekitiv i pran pou tou bann sekter. En Bidze i sipoze annan bi pou kree e konplet bann direktiv e plan kontinyel ki Legzekitiv i fer. En Bidze i sipoze sak lannen azout depans proze avek depans lannen avan pou akonplir bann striktir dan kad proze kapital e envestir dan lenplimantasyon polisi pou delivre bann servis, e ler i neseser azout keksoz ki nouvo. Tou sa avek en sel bi, amelyor lavi pou Seselwa ozordi e nou zanfan demen. Avek en Bidze ki pli gro ki zanmen, eski Bidze 2020 i kapab delivre lo bann promes pou anmenn, parey son tit i dir, plis rezilta ekitab e en prosperite partaze? Mazinen ki i fer 42 lannen ki SPUP, SPPF, Parti Lepep e United Seychelles i prezant en Bidze pou Sesel. Bokou plan, bokou promes, me kwa ki diferan? Eski dimoun in port latansyon sa lannen? Mr Speaker, premye laliny dan Bidze i entrodwir nou avek vizyon Gouvernman ki'n an plas pou 42 an pou nou pei pou sa prosen 15 an. Vizyon 2033 pou transform Sesel konman en nasyon Seselwa rezilyan, responsab e prosper ki an bonn sante, edike e emansipe e ki pe viv ansanm dan larmoni avek lanatir e angaze avek leres lemonn. Bann zoli mo Mr Speaker. Mr Speaker, mo kle dan sa fraz se transformasyon. Eski nou sitiasyon ki nou ladan i enn kot Gouvernman pe aksepte ki in fail, si nou bezwen ganny transformen? Mr Speaker, tou referans ki mon pou fer avek Minis e avek Prezidan, mon fer li avek respe anver zot pozisyon, me nou bezwen annan en diskisyon fran e onnet. Minis i dir ki Vizyon 2033 pou fer nou pep vin rezilyan. Mr Speaker, depi 2008 letan pei ti faid anba Msye Danny Faure ki ti Minis Finans sa letan, Seselwa ti'n fini vin rezilyan letan i ti pe ser sang. Apre 42 an, Gouvernman i dir pou transform nou pep pou vin responsab. Eski Minis, atraver ou Mr Speaker, i krwar ki nou pep pa responsab? Letan en fanmir i bezwen kontribye dan Home Saving Scheme e anmenmtan pe pey en rent e anmenmtan sonny son fanmir, i deza rezilyan e i deza responsab. Me par kont i pa pe prospere Mr Speaker. I pa kapab prospere akoz premye promes 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan, ki ti pou fer en total 576 lakaz, pa'n ganny akonpli dan son letan. Serten distrik in vwar mwens, serten pa'n vwar ditou e serten prezan ki pe fer. Serten napa sewage system, serten napa later. Mr Speaker, me en promes se en det. Ki konklizyon nou kapab fer ler en Prezidan i fer en promes, me apre nou vwar tou sa defi otour ki fer i pa kapab delivre? I kler ki ti napa planifikasyon, e planifikasyon ti pou fer ki i ti pou deza konnen ki ti pou napa 576 fanmir Seselwa ki ti pou benefisye dan 24 mwan avek en lakaz. Nou'n ganny dir nou politisyen e nou kanpanny lo en baz pou ganny elekte lo sa ki nou'n fer dan nou distrik. I annan Manm ki'n DA pou 10 an e prezan zot MNA, zot in promet tou kalite proze dan zot distrik e ankor repromet bann zabitan ki bann vye proze letan Herod pou anfen ganny enplimante. Mr Speaker, mwan osi mon ti a kontan pran sa loportinite pou remersye Msye Frichot pou kontribye lalimyer dan distrik Anse Royale. Apre 42 an ki sa Gouvernman in o pouvwar, fodre li ki donn 40 lalimyer pou bann semen prensipal. Ou ti a krwar i ti pe akonpanny Gouvernman dan en sou distrik. Me non, lalimyer pou lo bann semen prensipal Anse Royale. Distrik in etablir ki i bezwen total 125 lalimyer. Alor mon fer en lapel ankor pour en lot donater vin asiste sa Gouvernman e zabitan Anse Royale avek sa fasilite de baz pour fer bouze sa distrik. Mr Speaker, mon osi pran sa loportinite pour felisit Msye Frichot dan son domenn prensipal ki dan konstriksyon atraver son biznes Mahe Design and Build. Mon enplor bann ki dan seksyon Planning pour osi rankontre Msye Frichot ek bann parey li, pour demann li akoz ki li son bann proze ki i lans ladan, tou i fini lo preski letan ki in ganny planifye pour fer, e sirtou ki i ganny konplete a en kou prozekte. e non pa kout 10 fwa plis parey proze Stad Lanmizik. Annou aprann, Mr Speaker, avek sekter prive, avek bann profesyonnel Seselwa ki akonpli bokou sikse dan en departman kot nou vreman feb. Si napa lekspertiz dan sekter piblik pour capital projects pour le moman, annou vir anver sekter prive. Akoz get Espace, get Eden Island, get sa de gro batiman la dan sant Victoria, enn pour Nouvobanq e lot pour en lakonpannyen konstriksyon. Get sa bann batiman ki'n ganny konstri avek en planifikasyon konplet depi son konsepsyon. I annan en gro kou pour fer sa bann plan, me alafen sa proze i reste dan son kou prozekte. I ganny fer avek planifikasyon ki fer li en batiman efikas pour son lizaz. Fodre nou konpran ki okenn desizyon pour nou bann lenfrastriktir i bezwen ganny fer byen depi konmansman. Sinon tou nou proze pou reste parey Stad Lanmizik. I pou kout 10 fwa son kou orizinal e menm avek en gran kou, i pa alaoter e i ankor mank bokou keksoz pour li delivre dapre ki i ti bezwen, i ti ganny idantifye dan sa proze. Me par kont, dimoun dan Anse Royale ankor pe esper elarzisman de semen ki travers nou distrik. Semen Mont Plaisir e semen Bougainville Val d'Andorre e bokou lezot proze semen ankor. Mon par kont apresye, Mr Speaker, ki anfen bann dimoun dan Kre pe ganny zot semen ki zot byen merite apre si lontan dan sa Bidze. Nou dan LDS, Mr Speaker, nou pa konfize. Pa nou ki ti promet 24-24 dan 24 mwan e pa'n kapab delivre. Dan speech Leta Lanasyon an Mars 2019, Msye Faure ti promet konstriksyon 3000 lakaz, avek ki mannyer ki zot pe delivre ozordi, i pou pran bokou plis ki 10 an pour konstri sa 3000 lakaz. E sa en kantite letan ki ase bon. Sa bann later osi ki zot in promet avek bann defi arpanter, avek retar fer lenfrastriktir semen, met delo ek elektrisite, i osi en promes ki mon garanti pa pou ganny delivre. En rezon senp, se mank planifikasyon. Alor i apel fo promes e i pa anmenn prosperite ekitab e partaze. Eski se Prezidan ek son Gouvernman, li ki bezwen pran ziska 2033 pour vin pli responsab, Mr Speaker? Nou'n tann nonm fo profet. Annou reste avek fe e analiz promes bann politisyen parey Msye Danny Faure, ki'n dan sa Gouvernman depi 1993 koman Leader of Government Business dan Lasanble e ozordi Prezidan Sesel. Annou ganny nou fe kler. Onorab Wavel Ramkalawan pa'n zanmen dan Legzekitiv ki fer enplimantasyon. Me par kont, dan Lasanble, antet sa tim LDS e Chairman Komite FPAC, nou'n vwar rezilta son bann travay. Alor, annou fer kler ki fo profet pa sorti dan LDS. Mr Speaker, annou retourn lo Bidze. Vizyon 2033 i dir pour ed nou pep ganny transformen dan en pep an bonn sante. Mr Speaker, bann madanm dan caucus in anmenn en mosyon dan Lasanble pour debat lo maladi kanser mwan pase, akoz statistik i montre en gran logmantasyon sa maladi dan nou popilasyon. Alor nou'n diskit lo deteksyon, me sirtou lo prevansyon. Nou koz lo manze, legzersis e osi nou lanvironnman, ki enkli kalite ler ki nou respire. La mon demann PUC pour regard bann polyan ki zot bann masin elektrisite i prodwir. Mank planifikasyon in fer ki en sports complex in ganny fer zis akote en stasyon elektrisite Roche Caiman. Si sa pa'n ganny byen zere, se popilasyon dan Zanmerant ki'n ganny afekte. Me atraver en video en drone, nou'n osi vwar ki mannyer sa lafimen polyan i flote lo divan, i travers distrik St Louis, i sirvol Beau Vallon e Bel Ombre e i disperse dan latmosfer. La, Mr Speaker, nou tann nonm 5G. Sa i en devlopman dan teknolozi, me i osi kapab annan en lefe lo nou lasante. Pour li fonksyonnen i bezwen plis bandwidth. Petet se sa rezon deryer ankor plis kab ki pou fer monte nou pri kominikasyon. Me par kont i pou bezwen osi plis transmitter. Me depi 2011 en lazans WHO, International Agency for Research on Cancer, ti dir ki radio frequency radiation, RFR, e bokou litilizasyon telefonn portab i kapab fer dimoun devlop bann timer dan laservel. Ekspozisyon avek FRF i kapab afekte ou DNA strands, sirkilasyon disan dan latet, en rediksyon dan melatonin ki kapab anpes ou dormi, ki ogmant ou risk kanser e lezot konplikasyon dan lekor imen. Sa ti an 2011, Mr Speaker. 5G pe ganny ban dan plizyer pei pour rezon sekirite e akoz lefe ki i kapab annan en fwa enplimante i kapab grav pour lasante imen e lanvironnman ki osi enkli plant e zannimo. 180 syantis ek dokter sorti dan 36 pei in fer en lapel avek Linyon Eropeen pour anmenn devan en alert lo bann danze asosye avek 5G. Zot pe demann en moratorium lo rollout 5G ziska ki en odit i ganny fer par syantis endepandan avek lendistri kominikasyon i ganny fer. Zot pe remet lanfaz ki 5G pou ogmant nivo ki nou ganny ekspoze avek ankor plis radio frequency electromagnetic field anler lo lefe 2G, 3G, 4G ek Wi-Fi ki deza an plas. Departman Teknolozi Lenformasyon ek Kominikasyon, DICT, ki pe donn sa lotorizasyon, li i bezwen pran lasante Seselwa o serye. Nou pep e lenpak lanvironnman i an risk. Fodre zot regard byen lefe zot desizyon. Annou pran nou letan. Letan pour donn direktiv lo taks nou taye pour ekout OECD. Be la, eski sa Gouvernman li pe angaze avek leres lemonn? Se popilasyon ki soufer avek lefe. Mon pou pouse pour ganny plis lenformasyon lo sa. Me anfen, eski rezilta rollout 5G pou anmenn en bes dan data e kominikasyon pli bon marse pour sitwayen ek biznes dan pei? Mr Speaker, wi fodre nou servi nouvo teknolozi. Me isi nou pa ankor servi teknolozi pour fasilit nou pep o maksimonm. Mr Speaker, dan Gouvernman zot pa kapab met en lyen ek bann computers. Solman letan ti fer computer koz ek kanmarad pour met screen saver letan Msye Faure ti ganny 3 an koman Prezidan, DICT ti kapab fer sa en sel kou dan servis piblik. I ti vitman e i ti efikas. Akoz nou pa met menm zefor lo delivre en pli bon servis teknolozi pour nou Gouvernman e pour nou pei? Vizyon 2033 i dir pour transform sa pep dan en nasyon edike. Eski Minis pe dir nou atraver ou Mr Speaker ki nou pep pa edike? E se la apre 42 an ki zot pou ganny transformen an en pep edike? Mr Speaker, i annan en mank daycare dan pei antye kot zanfan i ganny zot premye gou ledikasyon. Sa i akoz napa later ki'n ganny dedye pour sa servis. I pa en size priyoriter pour sa Gouvernman. E bann daycare ki an konstriksyon i pe pran bokou retar. Lakres kot lekol Anse Royale i enn bann pli vye ki egziste, me la avek tender ki'n fek ganny lanse, petet distrik Anse Royale a ganny enn nouvo byento. An zeneral eski lekol primer ek segonder pe donn sa rezilta ki paran ozordi i oule pour zot zanfan? Lenfrastriktir nou bann lekol i dan en leta deplorab. Bann striktir pa'n ganny antretenir, napa bann lenvestisman ki'n ganny fer dan bann akseswar pour gard en standar dan bann lenstitisyon edikasyonnel. Lekol Lagrikiltir i dan en leta deplorab e i pa pe pran sa nonm etidyan ki i devret pe pran. Sa i osi aplik pour bann lezot lenstitisyon tersyer. Dan propozisyon Land Use Plan pour Anse Royale pour 2017, ki nou trouve Mr Speaker? En lot vizyon ki santre otour devlopman en lekonomi lokal baze lo lagrikiltir, ledikasyon e lasante dan sa distrik. Enn bann pwen dan sa vizyon se pour siport devlopman Liniversite Sesel e ledikasyon tersyer spesifikman. I sipoze en distrik kot devlopman ti pou siport en popilasyon etidyan. Sa i en vizyon an ekri dan progranm Gouvernman, i lo zot sit web. Me la nou vwar en nouvo lekol pou ganny konstri Ile Aurore pour deplas en lekol tersyer sorti Anse Royale. Vizyon Zil Aurore ti pou fer later disponib pour en lekol prive e en lekol segonder. Eski la sa premye vizyon li pour Ile Aurore e pour Anse Royale nepli valid? In ganny met deor laport e se vizyon 2033 ki pou ganny met an plas? Lekol Ekselans ti'n ganny propoze, me zis avan enplimantasyon lobzektif ti sanze. E lo ki baz sa bann planifikasyon i kontinyelman ganny kase? Mr Speaker, en batiman nef pa pou ogmant kapasite nou etidyan. Nou bann etidyan pe plito anvoy en leokri pour annan meyer ansennyan, pli bon fasilite transpor, meyer koneksyon internet, pli meyer fasilite meb e bann sorti lo zil pros ou pe swiv kour liniversiter pe rod plis akomodasyon disponib e abordab. Eski sa bann keksoz pe arive anba sa gro Bidze Ledikasyon preski 1 bilyon roupi? Eski nou Gouvernman pe reget bann course ki zot pe ofer pou fer ki en zenn i kapab retourn dan lekol pli fasilman pour en kourt term? Eski zot pe fasilit bann letid apre ler pour bann zenn ki anvi en dezyenm sans retourn lekol avek en opsyon exit pli boner? Ozordi se sa ki nou bann zenn ki pe pran letid tersyer ouswa pe repran letid i oule. Zot pa kapab esper 2033 Mr Speaker. Sa i bann loportinite manke ki Gouvernman pa pe regarde. Vizyon 2033 i dir i pou fer Seselwa vin emansipe. Eski sa i vedir ki zot pou donn vre lenformasyon nou pep par ofer en ledikasyon depi lekol avek lenformasyon korek dan bann liv listwar pou zot form en lopinyon politik endepandan? Ozordi se gras a LDS dan Lasanble ki'n promot kreasyon sa Komisyon Laverite ki Seselwa i kapab vwar vre larealite nou listwar e vin en nasyon reelman emansipe. Zot pa bezwen esper 2033. Nou bezwen en pep ki ozordi i debout pou son drwa legal, sosyal, san okenn restriksyon politik, kot bann dan group minoriter i kapab ganny en lavwa. Vizyon 2033 i dir i pou fer Seselwa viv ansanm dan larmoni avek lanatir. Nou pep in toultan en pep armonye. Eski nou bezwen en Bidze avek en vizyon pou fer nou viv dan larmoni avek kanmarad? Pou kapab mentenir sa larmoni nou bezwen en sistenm lapolis ki efikas, byen ekipe pou aplik lalwa. Dan bann housing estate serten dimoun i ganny afekte avek lord ek lape dan vwazinaz. Eskiz mwan Mr Speaker, mon a repran. Dan bann housing estate serten dimoun i ganny afekte e zot le lord ek lape dan vwazinaz. Sa sitwayen i bezwen lasistans sa lafors lapolis pou gard sa larmoni. Zot bezwen PMC pou aplik bann regilasyon ki ganny met an plas pou promot larmoni kominoter. Zot pa bezwen sa an 2033. Zot bezwen ki sa konfizyon lekel ki met lord vin pli kler pou ganny epanouisman dan zot lakour. Bann dimoun Remize e bokou lezot housing estate pe demande ki bann departman i asiste zot pou anmenn en larmoni atraver lord dan zot bann estate, me osi partou dan bann vwazinaz kot tapaz e polisyon i relye. Anmenn larmoni avek lanatir osi i dan Vizyon 2033. Prezervasyon nou lanvironnman e labote natirel nou pei i devret en priyorite kle tou bann akter dan tou sekter. Se sa nou pli gran larises. Me si en zofisye ki travay dan en departman Gouvernman i ganny drwa koup lateras dan en rezerv lafore pandan sezon lapli san pran prekosyon neseser ki apre i koz en koule later rouz ki anvair en larivyer antye e son lanbousir ziska dan lanmer pou form en gran sirfas lanmer ki vin konpletman rouz, ou demande oli Minister Lanvironnman e Lotorite Planning? Espesyalman ler konplent in deza ganny fer a plizyer repriz avan pli gran lensidan li menm. Kou pou amortifye domaz lanvironnman i retourn lo Bidze peye par Seselwa. Proteksyon lanvironnman i enn bann promes ki'n ganny fer konstaman Sesel e nou konnen ki i annan en gran valer ekonomik. Alor nou bezwen en Gouvernman responsab pou protez li e zer devlopman ki pou kapab gard li dan en bon leta. Sounami an Desanm 2005 i enn bann pli gran dezas ki nou'n deza eksperyanse kot lanmer in menas lavi nou popilasyon e afekte bokou lenfrastriktir. En rapor sorti kot UN Environment Programme an 2006 ti idantifye nou bann febles lo kote nou bann lakot. I annan landrwa ki ti pou bezwen ganny ranforsi avek plis plant natirel e ti annan landrwa kot direkteman nou ti vwar ki nou pou bezwen met an plas nouvo lenfrastriktir. Sa ti sirtou striktir semen pou mye protez lakot e osi garanti akse avek semen pou nou sitwayen. 15 an apre sounami, prezan ki semen i dan mal Mr Speaker. Ozordi 2009 nou fek vwar leta semen dan Les Mahe kontinyelman ganny inonde e kouver avek disab. Ozordi letan mon'n vin travay, i ankor annan disab lo semen, Mr Speaker. Oli direktiv dan sa pei? Eski Prezidan pa konnen ki tou transpor piblik e prive pe ganny afekte avek zis sa disab? Si zot pa ankor kapab tir disab dan en letan rezonnab, eski zot krwar nou pou ganny en solisyon pour nou bann problenm semen? Prezidan pa ti kapab donn en direktiv avek militer pour asiste kominote Sid Mahe, zot pa ti konnen lekel ki kapab vin tir sa disab, eklersi sa semen, depi ler sa lensidan ti arive preske 2 semenn pase? Sa i montre en kontrol e en aksyon direk e imedya. I kapab paret senp, me tou propriyeter transpor ti pou vreman apresye sa zefor. Sa ki kler pour popilasyon dan sa Bidze, i ki an lannen 2020 pou annan nouvo taks e in atir zot latansyon. Sirtou konsernan allowance pour kou bann pake ki vin par lapos ouswa kourye ki napa taks lo la, ki'n desann sorti 3000 roupi pour vin 1500 roupi, avek en sarz 50 roupi ki'n ganny azoute lo la. Rezon ki Minis in donnen dan Bidze, i lir koumsa, and I quote, "Vi ki annan serten defayans dan prosedir pour efektivman sirvey sa bann aktivite, sa in ouver laport pour labi e donk koz en pert dan reveni ki'n tre difisil pour kontrole." Alor, Minis i aksepte ki prosedir pa an plas e napa kontrol, akoz i tro difisil. Ki mannyer i difisil e akoz napa kontrol? E akoz i difisil e napa kontrol, alor Gouvernman li i pran en desizyon pini tou dimoun ki servi sa servis. Minis pa eksplik nou si sa difikilte ki i koz lo la pou ganny eliminen ler sa allowance i sanze, e si pou annan plis kontrol. Minis i kontinyen i dir nou, i osi enzis vizavi bann biznes ki pey taks ek lwaye e ki pe donn loportinite lanplwa, konpare ek sa bann endividi ki pe profit lo sa bann defayans dan prosedir taks pour fer vini keksoz online apre revann lo Facebook. Mon pe konpran ki Minis pe adres sekter retail, me eski se lapos ki pou anmenn sa laplenn nivo dan sa sekter, Mr Speaker? Eski Minis i osi pou adres bann street vendors, bann kanmiyon ki alinyen kot Katedral, dan lari bazar e obor Katedral pour vann yoghurt ek juice dan transpor tou le Sanmdi? Sa pa i afekte bann biznes ki pey taks, lwaye e donn loportinite lanplwa, Minis? Mr Speaker, ouswa eski sa osi i difisil pour Minis ek son Gouvernman e zot in perdi kontrol? Mr Speaker, sa detrwa laliny i montre fason fer sa Gouvernman ki montre en konfizyon total parti US. Mr Speaker, Onorab Sebastien Pillay, atraver ou, Mr Speaker, mon pa tro krwar ki sa kote latab i konfize. Fer biznes online e lo Facebook i inovativ, i montre emansipasyon, me i paret pep Seselwa in fini emansipe. Se Gouvernman US li ki bezwen ziska 2033 pour ganny emansipasyon konplet. Sa pep i annan zenn ki dinamik e zot anvi angaze avek lemonn ozordi e non pa an 2033. Lazenes i le en sistenm ki fonksyonnen, ki mars en pe pli vit, a zot ritm e anmenn inovasyon ki zot kapab apresye. Enn ki prevwar pour zot e donn zot loportinite pour konmans zot lavi dan en sitiasyon avantazye. Sa i vin dan tou form. En sistenm ledikasyon ki fer tou pour devlop tou son abilite, kot letan i kit lekol i kapab lir e ekrir, ou menm kominik byen an Angle e an Franse. Bann desizyon ki afekte e limit potansyel nou zenn, i afekte pei direkteman dan kalite sitwayen e travayer ki i prodwir. I afekte zot abilite pour prospere. En Onorab in koz lo ankouraz nou zenn. I byen ki in fer sa. Wi, fodre zot annan komitman e travay dir pour aprann, me fodre ki sistenm ledikasyon i vize anver trouv solisyon e delivre lo bann rezilta performans. Blanm zenn pa en larepons. Sa i en latitid pass the buck ki nou vwar dan Gouvernman US. E ozordi dan sa Lasanble, en Onorab olye reviz efikasite Minister Ledikasyon apre sa lenvestisman preski 1 bilyon ki nou pe fer, i blanm sa zenn. En zenn ki pe fer fas avek defi lozman, en mank fasilite divertisman, en mank ankadreman parantal akoz fleo drog e problenm sosyal. Dan prezantasyon Bidze, Minis in tous lo sekter enformel. Sa i vin dan tou form e ozordi i en sekter ki'n ganny aksepte konman enn bann konpetiter direk lo laplenn ekonomik. Dan servis taxi, car hire, boat charters e dan akomodasyon. Enn bann landrwa kot nou'n tann dir i mank laplikasyon regilasyon se Eden Island. Me i annan plizyer landrwa kot sa i osi evidan. Lo Eden Island i annan lotel Eden Bleu ki vann lasanm lotel. Me Msye Speaker, eski Minis i konnen ki Eden Bleu i osi vann vila e i vann mezon konman lasanm lotel avek touris anba son sistenm rezervasyon lotel? La aktyelman Navy Ameriken pe reste dan akomodasyon lo Eden Island e zot in pas atraver lotel Eden Bleu, fer sa demars e zot pe reste lo zil Eden Island. Se VMA ki annan lotorite zer rental bann lakaz lo sa zil. Ki mannyer lotel osi pe fer sa? E Minis, mon a dir ou ki resaman en Minis Gouvernman US ti check in Eden Bleu e ti ganny anmennen pour reste dan en vila avek 12 lasanm avek son fanmir pour pas wikenn. I pa konnen ki sa pa konform avek Lalwa li? Oli respe pour regilasyon? Eski zot fer zot prop regilasyon lo sa zil? Wi Msye Speaker, Gouvernman US in perdi kontrol. Pei ki soufer par mank anmas larzan taks e licensing fees ek lezot biznes dan sa sekter i perdi loportinite ganny sa kliyan dan en letablisman legal. Si nou ti pe anmas larzan korekteman bann gran letablisman touristik, nou pa ti a bezwen retir allowance kot parsel pour Seselwa kot lapos. Msye Speaker, antouleka sa Bidze i anmenn bokou latansyon lo taks an zeneral. En lot taks ki'n atir nou pep se 10% taks lo lalkol. Kote sa kou pou al tonbe si pa lo konsomater? Lide deryer i pour anmas plis reveni e sa i en opsyon fasil. En lot rezon se pour akt koman en deteran lo konsonmasyon lalkol par nou popilasyon, ki li a son tour pe anmenn en kou eleve pour Minister Lasante pour tret bann maladi asosye avek labi lalkol. Be eski se sa solisyon pour fleo lalkol dan nou lasosyete? Msye Speaker, mon pa'n tann Minis koz lo bann regilasyon ki kontrol kalite prodiksyon lalkol. En travay ki ti a anmenn tou prodiksyon anba en standar pli akseptab avek en deskripsyon kler lo konteni son prodwi. Sa ti a en opsyon pli responsab anver pep Seselwa ki asiste Minister Lasante pour kapab idantifye kwa ki dimoun pe konsonmen. Si en prodikter lalkol ki vann lo marse lokal komersyal ti ganny oblize pour met an plas strik kriter kontrol pour prodiksyon, nou ti pou napa problenm loophole akoz zot ti a konnen egzakteman dan ki seksyon son prodwi i tonm ladan e ki kantite i prodwir. SeyBrew i fer li. I pa difisil pour Gouvernman redres sa sekter, non Minis? Atraver ou Msye Speaker. Pa zis konsonmater lokal me nou bann touris ki soutenir enn nou bann sekter kle pou osi ganny afekte. En sekter ki'n ganny afekte par kou e plizanpli ganny trouve koman ser, e se pour sa ki nou ganny zis 150 ero an mwayenn avek sak touris. Sa tax i en kou ki restoran, lotel e bar pou pas lo kliyan direkteman. Zot pou bezwen al refer zot bann menu pour reflekte sa bann nouvo pri e ankor nou pou promot Sesel koman en destinasyon ankor pli ser konpare avek nou bann konpetiter tel ki Moris e Maldiv. Si servis i ser, destinasyon i ganny en move repitasyon. Msye Speaker, lannen pase nou ti tann tax lo boutey an ver. Nou ti tande nou pou ganny bann fasilite pour fer recycling avek sa bann boutey. Mon pa'n tann nonmen sa bann fasilite. Ki pe arive avek sa larzan tax ki Gouvernman in anmase dan sa dernyen 1 an? Msye Speaker, mon sizere ki lenvestisman i ganny mete dan revwar bann regilater tel ki licensing, sistenm tax ki plito nou, ouswa plito zot pa touse, Msye Speaker. En sistenm kot kan OECD i kriye, nek nou pas lalwa. Eski apre tou sa lannen nou pa ankor konnen mannyer pour anmas tax dan nou pei nou menm? Nou pa ankor konnen kot problenm i ete apre 42 an? Fodre esper 2033? Letan en sistenm tax i ganny kree pour fer lavi zot bann dalon pli fasil, vreman napa sanzman ziska ki LDS ki prezant sa Bidze an 2020. En legzanp i propriyeter lotel Fisherman's Cove Hotel. Fodre pa konfiz li avek sa lakonpannyen ki pe lwe sa striktir ki apele Meridien Seychelles Limited ki anrezistre Sesel. Li Fisherman's Cove Hotel Limited, ki son propriyeter i anrezistre anba Hotel Properties Limited BVI, menm propriyeter avek H Hotel ki pe lwe later Gouvernman, me nou pa konnen lekel son bann benefisyer. Gouvernman in lwe li bann later, me ek ki i pe lwe sa bann later? I pa konnen. Alor propriyeter Fisherman's Cove ki pe lwe later kot H Hotel anba Properties Ltd BVI. Benefisyer li ti ganny en egzanpsyon lo tax pour 20 an par Minister Finans anba Investment Promotion Act, Minis Finans ki ti Minis Michel sa letan. Sa benefisyer ti anmas zis rent lavaler 60 milyon 210 mil Dolar Ameriken pandan 20 an tax free. Manboulouk tax lontan i egziste. Ozordi en top businessman milyonner ki dan biznes propriyete e kominikasyon in fer en slip up e in devwale ki se li propriyeter Fisherman's Cove e H Hotel. Sa zafer protez zot dalon i en fe e i pa en witch hunt. Me akoz tolerans labi, pei i mank loportinite anmas tax. Me Seselwa li i pey 15 poursan tax lo lozman ki fer monte pri lavi. La zot in fer desann, nou a gete si lokater ki benefisye. Me parey labitid, nou'n mank loportinite dan lepase. Msye Speaker, sa i mon deliberasyon 30 minit lo larepons 2 erdtan Minis. Nou annan plis ki en mwan devan nou pour depouy tou bann sif sa Bidze, Msye Speaker. I anmenn nou ziska lafen 2020. En lannen kot nou pou selebre 250 an nou legzistans koman en pep. Lannen 2020 pou vwar en sanzman Gouvernman ki pou anmenn efikasite ki vedir prosperite. An 2020 nou pou osi tir sa pep lo son zenou e servi son larzan pour anmenn en nouvo souf, en sanzman ki pou anmenn en diferans reel dan bann problenm ki Seselwa i fer fas avek e pa bezwen esper 2033. Mon krwar vreman ki en Bidze fonksyonnel i lannen prosenn anba en Gouvernman LDS dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan. Mon annan lespwar pour mon zoli pei Sesel. Mersi Msye Speaker.